Эй хордопян. Ми ундии, эй нучику пинака. Ми нучи бидуи аминдии дуэнтэчи пулсими эй хордопямба омолчи уйхэмби. Амимби эй хордопямба ангохани. Ми тани эуси нёандини гэсэ пулсими дуэнтэчи амтакава эуси гэрбэхэмби, гактава, няр амтакавани. Гэ, улэн намча-намча хордопян. Эй хордопямба буэ талоди ангохапу. Бичини эй талова ненгне гэрбэури. Сарби кучэмбэ дяпара, пиагданди ачохапу эй, гэсэ пулсими Васяди, эй талова. Тотапи буэ найва гэлэми, гэлэрэ буэ гой сикун хордопява ангодяпу.